کی جھوک ٹی وی۔ جناب، اڄ اساں بڑے شکر گزار ہیں عبدالرزاق زاہد صاحب ہوݨی دے، جنہیں چینل توں اساں لائیو آندے پئے ہیں۔ ساݙے نال ہن جناب طارق ہیرو صاحب، انہیں دے بھی تہہ دل توں مشکور ہیں کہ ساݙے جہیں غریبیں کولوں ٹر کے آئن، ساݙے غریب خانے تے، آفس تے تشریف گھن آئن۔ عبدالرزاق زاہد صاحب دے شکر گزار ہیں، طارق ہیرو صاحب دے بھی شکر گزار ہیں۔ ہݨ مائیک طارق ہیرو دے حوالے کرنے ہیں، او تہاکوں کیا آکھݨا چاہندے؟ جی، اساں عبدالرزاق زاہد صاحب دا شکریہ ادا کریندے ہاں کہ ساݙے سناواں شہر تے تشریف گھن آئن۔ تو عبدالرزاق صاحب دا جو سرائیکی جھوک جو ٹی وی ہے، میں سوری اردو میں بات کروں گا، جو سرائیکی جھوک ٹی وی ہے، اس کو ہمارے جو دوست اب ان کو دیکھ رہے ہیں تو لازمی ان کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ انہوں نے وسیب کے لیے بہت ہی اچھا کام کیا تھا ماشاءاللہ۔ کوٹ ادو میں، پورے پاکستان میں انہوں نے نام روشن کیا تھا۔ چار فلمیں انہوں نے دی تھی، کسی اگر میرے دوست کو نہ پتا ہو تو میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور آج یہ ہم وسیب کے رنگ دفتر میں آئے ہیں فاروق خان کے پاس، تو آج ایک لائحہ عمل ہم نے اختیار کیا ہے کہ آج یوٹیوبر جتنے بھی ہیں ضلع مظفر گڑھ کے، تو ان کو آج اکٹھا کر رہے ہیں۔ تو ہم عبدالرزاق زاہد صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جی جناب، جیویں کہ تساں ݙیہدے پئے وے، ہیرو بھائی تاں اردو وچ ڳالھ کریندے پئن، تاں ہݨ میں کریساں اپݨی مادری زبان سرائیکی دے وچ ڳالھ۔ عبدالرزاق زاہد صاحب ہوݨی دا ٻہوں وݙا کردار ہے سرائیکی فلم انڈسٹری دے حوالے نال۔ جناب، انہیں اپݨے علاقے دے وچ کھڑ کے لوہا منوائے فلم انڈسٹری دے وچ، جیڑھے دور دے وچ سی ڈی دا ہک بے تاج بادشاہ ہن۔ اے سی ڈی دا دور ہئی، سی ڈی آندیاں ہن، سی ڈی وی سی آر دا دور۔ اوں ویلے جیڑھے ویلے ٻہوں وی شعور وی ݙیکھو اتنا کائنی ڈیجیٹل دنیا دا، تے جناب ہوݨی اوں ویلے دی محنت کریندے پئن، بڑی انہیں دیاں کاوشاں ہن سائیں۔ تے اڄ اے ساݙے پینل تے موجود ہن عبدالرزاق زاہد صاحب، انہیں دے بڑے تہہ دل نال مشکور ہیں۔ تے ساݙی وی چھوٹی جہی ہک ریکویسٹ ہے انہیں دے حوالے نال کہ طارق ہیرو بھائی دا چینل ہے سناواں کے رنگ، تے میݙا چینل ہے وسیب کے رنگ۔ تے جناب، انہیں بھائی دے توسط نال چلو اساں آ ہی ڳئے ہیں، تاں انہیں دی بڑی مہربانی، انہیں دی شفقت، انہیں دی نوازش، انہیں دا احسان عظیم۔ تے جناب، اساں ایہو ریکویسٹ کریسوں کہ ساݙے ݙو بھراواں دے چینل کوں وی سبسکرائب کرو، انشاءاللہ تہاکوں ساݙے چینل دے اتے ٻہوں ہی اچھیاں اچھیاں ویڈیو ملسن۔ ٹھیک ہے جناب۔ تے ہیرو بھائی، ہݨ کیا آکھݨا چاہسو؟ میں تمام وسیب کے جو دوست ہمیں دیکھ رہے ہیں تو کمنٹس میں رزاق صاحب سے لازمی درخواست کریں کہ انہوں نے چار فلمیں بنائی تھی کوٹ ادو کے پلیٹ فارم پہ، تو میں اور آپ خود کمنٹس میں لازمی آپ بتائیں کہ ان کو دوبارہ فلم میں پروڈکشن لازمی دوبارہ بحال کرنی چاہیے کہ بہت سارے نوجوان تحصیل کوٹ ادو، ضلع مظفر گڑھ میں موجود ہیں کہ وہ ایکٹنگ سیکھنا چاہتے ہیں اور آگے آنا چاہتے ہیں۔ تو میں رزاق صاحب سے، آپ بھی کمنٹس میں لازمی اپیل کر دیں کہ یہ دوبارہ پروڈکشن شروع کریں تو ہم اور تمام دوست انشاءاللہ ان کے ساتھ ہوں گے۔ جی جناب، اساں ٻہوں آمادہ کیتے عبدالرزاق زاہد صاحب ہوݨی کوں کہ فلم انڈسٹری دے حوالے نال اگر کوئی سٹوری لکھ سڳدے یا فلم بݨاوݨا چاہندے، تاں انہیں دا آکھݨ ایہو ہے کہ کیونکہ ہݨ سوشل میڈیا دا دور ہے، تاں ایں دور دے وچ یوٹیوب ٻہوں اتلے لیول تے ویندا پئے، اتلے لیول تے کم تھیندے پئن، تاں لہٰذا اپݨے جیڑھی تہاݙے اگر کوئی ٹیلنٹ ہے تاں تساں اوکوں لازمی اجاگر کرو۔ اگر ساݙی ٹیم دا حصہ بݨنا چاہندے وے، عبدالرزاق صاحب دی ٹیم دا حصہ بݨنا چاہندے وے، تاں کمنٹس اچ لازمی اپݨا نمبر ݙیسو تے انشاءاللہ عبدالرزاق زاہد صاحب تہاݙے نال رابطہ کریسن۔ جی، اللہ حافظ۔